Dongenga, Meghalaya border-o. Ua biaprango A·chik a·songrang songdamsnirang gimaaniko man·aha, ine agana. Beben anga maikolini jean kal·eno sing·ata, ua songni sordaro sing·ata, beben ua songsnirangko man·aha, gimaaniko man·aha, ine aganata uamangba. Aro songni manderang baksaba, mamingkon chanchina ka·gija ba, songni manderang baksaba ku·mong nangrimaniko on·gija, re·anggija, uiatgija, aro KSDC baksaba maming bakrimaniko on·gija, uamang, an·chingni a·dok sorkarini dilgipa, an·chingni Meghalayani a·a chiarangko gipinna on·srokaniko dakaha. Iarang an·ching bilongen duk ong·a. Aro iarang an·chingni Meghalaya a·ara sanichim, nang·nin, angnin, A·chik jatnisan ong·ja. Pilak Meghalaya songdonggipa permanently dongenga, jean janggi tangenga, ua manderangni biap. Dingtang dingtang jakgitele an·chingna Meghalaya songdongkamgipa manderangna je somaio an·chingna autonomous body-ko on·aha. Ua somaio autonomous body-na jekon right on·achim, state sorkari maming saloba jako rightko ra·na gita man·ja. Iako an·ching pilakan uia. Unigimin an·chingni a·a chiako GDC-o maming pangchakanigri, uamang, chanchianigri, jat baksa chanchigrimaniko dakgija, uamang skatang kamko ka·aha. Uani a·selo, an·chingni ma·a parang, ua biaprangna ka·pake, aro Assam government-chi chapataniko man·jana sike, dugra ong·a, mikchira ong·a, an·ching nikenga. Video-rango, an·ching YouTube-rango aro social media bang·arango nikenga. Uamangni ka·a doke grape, mikchi ong·e grapako nikenga. Uarang sawarang, an·chingni ma·a parangan, an·chingni jonggipa nogiparangan, da·alo an·ching uamangna warachakna gita nangenga. Uaba A·chiksan ong·ja. Uno Meghalaya jean songdongenga, ua biap gimikkon man·angenga. Uni gimin da·alo sawa rakken, na·a angan rakna nanggen. Indita an·chingna an·chi pari nike, Assam border-o donggipa A·chikrang Meghalayako man·asio, bilongen dakgrikbeaha. Ua neng·sikime man·gipa a·songko, chigako an·ching indin gimatjawa. Gimatna sikenba. Na·simang ska ska. Darangan iako an·ching gimatna sikjawa. Unigimin da·alo an·chingni ulumana dongenggipa ia Dhubri, Assam-ni area-rangoba dongenga. Da·alo, Chinalsaona kingking, kilometer 3 ba kilometer 6 donga. Ua biaprangko an·ching nikna gita man·ja. Assamnisanengjok. Ia Phulbari bazar paksaona kingking. An·ching, uarangba Meghalayanichim. Uarangna da·alo. Uarangba kilometer 6 ba 3ni ja·man, jerang Chinalsa dongachim, uarangba Meghalayanichim. Da uarangba Assam se·sokengjok. Uarangko an·ching sandina gita nangenga. Atingrana akangko. Atingrana akangko. Atingrana akangko. Bakon mitela. Mama mitela sakantiko sokbakon, an·chingni da·alo an·chingni ino jak on·padide. Iako rake dake dangna agan aigenok. Aganangkode aganangjok. Aro tim tim aganna nangjawaha. Aro minggipin niba, mija district council-ko an·chingni dakgrike ama gitade ong·jawa. Iako dakgrikade una bate dal·batgipa rakbatgipasa ong·gen. Uni gimin uana an·chingni simsaksona nanggen. Unasa, angade ia mangmangko da·alo agane, na·simang sakanti chakako nikenga. Indake agane, iano angni agananiko, na·simang sakantiko mitele dontonga iano, mitela. A·king, nang·ni, angnin. Da·alo ia an·ching chakatenggipa, an·chingnin, mitap ritchasaoba, an·ching A·chikrangni a·kingan, iandike an·chingni belong-a ripengrang. Iandake belong-a, unigimin ia belong, gipin biaprangode ong·ja. Uni gimin, da·sio an·chingni dilgipa aganangjok. Ia Chief Minister an·chingni Conrad K Sangmako, indake an·chingni dilgipako, anga aganatna sika. Ia Sixth Schedule, ia an·chingni a·kingde, government-ni ong·jane, ka·sapae, government-ni ong·ja. Iara A·chikrangnisa, nang·ni a·ko, angni a·ko kangdake, na·a sanaba palatna man·ja. Baksao, ia gimikan A·chikrangni a·king, A·chikrangni song, iarang gimikan, indiba, an·chingni dilgiparangni simsakjani a·sel, Khasi Hills-ni chanako man·jok. Aro badiabarang Assam-ni chanako man·jok, mitam Bangladesh-ni chanako man·jok ripengrang. Indiba pilakan an·ching A·chik jatni a·kingrangchim ripengrang. A·chik jatni a·ja, a·kingchim, a·king gorechim. Indiba maiken, an·chingni dilgiparang simsakna changjajok, gimatjok. Indiba, da·alo je donggiparangkoba an·ching gimatna darianggenma? Da·alo donggiparangkoba an·ching gimatna kam ka·genma ripeng? Unigimin an·ching jat sakantian chakatbojok, an·ching jat sakan jakon bojok, an·ching jaktonggo bojok, mil·amchi pera bojok, an·ching indake ong·katjaode an·chingni A·chik jat gimana sienga ripeng. Gimana sienga. Da·alo an·chingni A·chik jatba gimagen. Batako somoi nika an·ching Sixth Schedule area-o maming dakeba village council-ko an·chingo kam ka·na gita man·ja. An·chingni jatni traditional institution donga. Indiba ia an·chingni da·o chalaienggipa government an·chingni obostako, an·chingni maia, an·chingara ong·achim, an·chingara maidake niam ritirang, an·chingni bilrang dongachim, iako nigija skatang an·chingo dakna gita pangnan kamko ka·na ama. Batanggipa bilsioba chinga dakgrikjok village council-ko development-ko ra·bana gita ia village council-ni chu·sa ra·bagen ine agananigimin chinga ikoba jejok.